Ella tiene fuerza. Sí, le falta mamacho nomás para que pone calcio. Calcio. Calcio lo que le falta a ella, ay, por eso digo que calcio le falta, por eso siente, siente. Ajá, calcio, vitaminas, calcio. No sé, pero también hay, también a veces que aparecen jarabes. Ella ni yo traje de hacer una pastilla. Ya, para que cóbrate. Vaya, este, vitamina, poquito, para que tenga fuerza. Ah, pariro, entonces, pishintantsi akatsike, kemiro pimanko tirake. Así lo te ana nomás. Te falta picar, te falta vitamina. Iro take, te falta pimako, para calcio, iñaka atonkika, iro iñaka akatsitanka. Ay, vitacharna. Ari. Ya, kanta. Tsaima poji ni. Ajá. Si quiere no chonda va a tener no quién se quiere. Ay, aitatsi iranika, anikia. No, a lo cuando. Kanta, chama. Cuando. Ah, nikia. Family. Nokanta aina. Sega tsinanta. Arinka sapaya, okay, okay. Ajá, pavintachan también. Ah, Dios, Ravi kantatsi. Ravi, pikashika. Shok, shok. Ngita tama. Shinstanak. Ajá, abu. Ana vas. Ah, ari ikanta jetariro. Ah, ta janpa. Eso sí. Ah. Ma, bon. Nega, nega, nega. Kanta, kanta, ya nokantsaitsi, antes, antepasados, patsana ashininkapaye kantsa. Antes, ya, kishoka jaitana naarike. Nokantake, ari kometsa, pero eso sí, yo creo, iro akantsiro, iro akantsiro, yo creo. Ajá, no, que me no. Kanta chori, ni, ja, ikanta airi, acá. Ikanta chori. Tani, sí, nega, yote, ¿verdad? ¿Cuál? Ah, Angari, ya, aiwintawakai, por ejemplo. Está pendejeando. ¿Ah? Está pendejeando. Ah, pendejeando. Está, ¿cómo se llama? Este. Acá en la cocina, por ejemplo, ahora sacando la vuelta. Ah. Ahora tu papá, cacahuetero, cacahuetero. Entonces, entonces, ahora si tú lo haces comer, entonces dices, no, te casas ya, para ni cala tu hierro, nomás. Entonces, ya, mapirotake, no ojatatakena hospitalki maaroni. Falta ya calcio. Sí, todo lo que dura pe calcio. Hospital que un día chipena hospital que un pa un extra pas no se hace un kai que lo trabajo esto pimenta antiguo. Mamá, cuando no me acuerdo, cuando mamá come agua agua te chata. Más chiquito que cuando antes que quería morir. Katy, cuando su novia de Aldo, cuando me manda piña, cuando. ¿Ah? Te está estudiando farmacia, pe. Ay, ma. Aló, sata, no, chaval, ani, sata, mi cumpleaños. Ah. Ay, ya, padre, se cae cumpleaños. Ya. Ese ya está bien, panquete, panquete. Ni chunte. Panquete, panquete, panquete. A ver, para acá, cada día, cada mes, más te apenas ando, que es cada, no, ya, pamina otro sai. Digas, kanta, koteme. Initaki papawe te katsuka tetsuka te kana ari manuñaga. Ate manoki majansime a. Te, te ke ba. Spas ta kina. Spas ya tiene 19 años. Arima. Última hija. Última mi kate. Huancayo está en farmacia, toma tu computación, iroñaaka para el 27 iroñaaka su computación, este está. Esta vez saca Shalin. Aro osaiki, osaiki. Yo me está. Yo todo, ya falta, yo cuando más le tenía, sigue estudiando en la universidad. Ah, sí, sí. Sigue estudiando en la universidad. En la universidad. Saikantari. Arima. Ikarapentsi, cuando apentsi kuña, ikarapentsi mi kuña o Sergio, noshinto kuña. Tsika iroñaaka ichankanari tanto trabajas piña, piña. Tsika iroñaaka vitsi ichankanari para shintari. Ari noñiiri. Anotsini alto noka tsika iroñaaka tsivana pero rave pakantzi nori nojaniki. Siempre kooki no. Oya. Kooki novitsi, novitsi, hermano pakitsi. Ari nopakitsi. Shunta ka penda. Tanto que todo na que todo na que. Amaitako. Cuando no han de cosas de nopimantai. Shunta que. Kantzi no, eero, kantzi pero no ves kantzi no empresa. Iyaatzi, pokatsini jane no sanje. Sanja tomi ko ni ya. Ya, che, grite pogiri. Así, voy a oler como te lo cargas. Mira, mira, hagas nampa. Grite pogiri. Ikinakai sunagia. Ikinakai sunagia. Ako se no hali tako poco sanche nokimavai como te lo car. Ya pa nokinkitsatakaro iroñaaka, atziri nika. A ver, te va a preguntar. Pata Elena, kapini. ¿Estás grabando? Ah, está grabando, claro. Irotaki iroñaaka intsarini chokirapi. Intsarini aro iroñaaka apitanaintsi, poñaanakina. Jate, poñaanaki Mesa. Poñaanakina. Poñaanaki Dora. Ah, sí. Pata iyotziro. Porque no va a chocar para cuenta ñiiro. Padre iyotziro, Alejandro. Intakanta, padre, intakanta. Tu papá antes ha sido, este, ¿cómo se llama? Apa ha sido, este, fundador acá, ¿no? ¿O no? ¿Quiénes han sido fundador acá? Akanti, akantakoti niña para. Direct pairani intari saika. Saika. Máquina aquí. Máquina de ponte. Mi papá. Ajá, apa. Entonces, iroñaaka, apaka, saika y Nipeña. Pavaini Mesa. Pavaini ko natini yo to no pavaini jatana ari nanosaiki saiko ko na pa en serio. Poñaaka ijataki iroñaaka. Tzimatsi pihinga nana Marankiaro. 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 Poñaaka ipiyaka iroñaaka isaikanta Pariko. Sinkatsi ipiyaja iroñaaka isaikanta Pariko. Naaka nokantanari notsipatari. Nayiro. Naari. Irojatzi entsitepaye. Ya ves. Desde que iroñaaka apaka iroñaaka iyotziro iroñaaka aikatzi ni. Pues porque yo no tengo la chica tu pata sino cuatro me kantzi. Notomipaye ichamapaye pokaitzi mi hijopaye yori. Mamá, ikantzi no, ni que mi mi diga, no sé, uno de estos ikantzi. Kantzi ara akan, osaiki iroñaaka animali solo sonati kantzi más irorave, irorave, hueco. Akia omorona kantzi. Kantaitzi iroñaaka ara. Ama ankontaro este. Osaikira, osaikira iroñaaka irora agosto. Kantaitzi omamantsiki. Ah, mamantsiki, eje, ano ke eje. Ari, aipani omoro. Ovakira okara agostokira. Agosto. Chapinkira. Chapinki. Arima. Eje. Kantzi omoro. Kantzi, eje. Chatayo mayovia. Kantaitzi, ayiri pairani kantzi irora mamantsikira. Kireki, oro. Arima. Kantzi pa notomi ijatashitaki. Eje. Aro osaiki sonashiki chapinki okantzi otzimi atziro kantzi, kiapintziro kantzi irorave. Acho, cuando se Adriana, otomi, cuando pastea oovejate, kantzi, kantzi ovachote. Ah, tzimi irora, hueco. Ari. Eje, tzimi hueco. Ñaatika, ña, eso sí, opoka. Kaarima jaran choki. Tsika okantari. Kantatsironki, ivani vitaranki pani oiri. Ya, kirinko. Ivarantsishite iranki. Ñakiro. Ivarantsishite irankari. Matsi ivatanki tsironki. Ñairo nari pa. Iro ñaki pani jan presenta kaniranki pani tatsi. Ari apotake, iro ñakiro ve. Kanta intsantiki tiro. Kitatiro. Ari apotake kitiro tero tero tero. Iro ñaki chaka kia. Pianake. Piana. Pane jan presenta ka. Ari matake. Kia pintsi. Ari sa, ikantatai. Kiatapintsi sharivantakatsi. Ai, katsi, shariva. Okatsi ke satanake no. Okatsi avai. Ari katsi, pero kiapinta moro ke kanta pinta. Como tsina moro. Ari mata. Kiava. Kia, amaikamashitaka, kia moro. Kanaki ya aitsi mirake iroña. Kimako ventana. Matsi kinata. Como pokiro ñaki nija. Je, je. Arima. Arima. Je, je. Tekatsi semana tomi, oi, se vachitero, se kanta. Nojata ya pa chipe kanta, escuela ta, no sé si está estudiando universidad pe allá. Kanta nojatashitakiri tío mes. Apa te katsi nompe, katsi nompiri noaka, ari noñapa. Naminavakitakaniri, anojanoñeri pimantayetsiro tsirishka namai, anokamirikia, ari nokantirikia tío, paminena, ipatsike mi tío, kantsi jaro ave. Ja, vava irora katsi kanoñaka. Notetashita kara para mi okira ari ikanta kantsi shipe mari sorika. Pikia, pikiashitanaro notsipanate, nopantache, karapata ishita choki, arika patake. Anoshikotate notsimaite examen te pa iroña. Cuando acá te, cuando yo voy a decir abuelo paika kanta. Yo voy a decir abuelo. Él kanta como, ¿quién me hizo? Porque él también sabe kantsi, yo sabe kantsi, él sabe porque yo sabe kantsi, iyotsiro, ne, ayaro ka apovatapa pe, na ayotero, ayotero, pe. Nokanta, kanta chepe, yo, ¿quién sabe? Iroñakaranki, iro kinakaro, nimi iro ve, no todo te. Al último vez iroñaka, ajá. No, pero okanta, akantakotero. Ikia aparoni yara ve atsiri, ja. Ovakatatakacha, osierrata. Akanta ashitana. Vitinka. Tsipata ashaninka, ja. Ari. Ari. O sea, yo oimi ka maniso ikantsiri William. Kianta ikantsiri, kimiro pashini ikantsiri, kimashiri kantsiri, pashao tsini, matsi, dice que parece que kanta nichota. Dice, sabe, dice su ojo, iro ojo, tantakari nani, kimiro karitsia. Ari ve antari, je, kachaminaro nija, anta kachamina, kachiro iroña, osaita pito, botella, ari ve. Ja. Ari okotsimaitari, otompainata, ikantsi, tsimatsi osheki itonkamento. Como iro yashitakoitakiri apani atsiri. Ajá, ashitapako. Arima. Akoatyeri, ja, atyero avaitsi, tema, atema yashiteri motake. Asankatairi yapata. Anajirotairo tonkamento. Anajirota tonkamento. Arima. Iroma, kantsi ikantaitsiro mamantsiki. Ahora sí, empieza, empieza ya picoña, pero ya. Intavakiata. Ompokapake, nompoñanake. Dice, va a hablar. Sin nombre. Ajá, naka nopaita Kireri, nopaita. Ari ikantai pai, aritaki ikanta, paita nashita nari nari. Ari kantari nopaita. Nopoña nari jara. Saiki jaka, Kapikintapampa, ikantaitsi. Ari nosaiki, ari nosaiki nari jara. Irotaki nokantiri nari nosaiki. Iroñaka, irora nokantiro noñapai vinitsi, o medicina ikantaitiro. Iroñaka, ajá. Irora matsi iroñaka, irora piakinchi iroñaka, irora tsimi ai hemorragia, te kantsiri, ja, atsimi, como kantaitsi hemorragia, matsi iroñaka, irora chashi, iriri iroñaka kantaitsi, kantsiro choripai, ja, matico, iro irotaki kametsa iroñaka, arika iroñavacha osheki. Ka irora ve, kashitantaje, iraki irorika, ja, aritaki eshitaje. Irora kantsi atsipatakiro ampe iroranki. Irora kiraashitiranki. Irotaki kametsa koñarika ñava osheki. Irakirorika aritaki eshitakotaji. Irora nokantiri irora kametsa, iro, iro más kantsi ashi ovinitsi, noyotiro eso ovinitsi, pero añaniki no. Irora kantsi matico, iro kametsa, iro eshitakakana nomantsiata. Nirakiro nari, irota amat noneshitana, te noyotero pastillapaye, okantajantsi nanainikiro. Ayotataje. Eiro kimitaro iroñaka iro inchashi pastilla, ayotsi ayaro inijakaiteri pashinipai kantsiri. Avaisatsi ashitajairipai. Irota ayotsi, nata noyotero medicinapai, kantsiri ashitajetaro pai. Irora kantsiri irorapai aviro, avirori. Ajá. Nashinte asayaro ka, nokontsi achikiro, iroñaka matsi ajatsitaro kantsi iroñaka amarisa, irota karikari ashi akarai, ajatsitaro iroñaka atonke, ajatsi kametsa, kantsi, kantaitsi pashini, kantaitsi vava viro. Akantsiro pashini, ja, amarisaro. Ajatsi kametsani, asaririka, ajatsi irora ve akirori. Iro kametsani irora, iroñaka irora akiroririka akamai, apoñashita, aponatakiarika maaro. Irora ari eshitaje. Aitsikika, aritaki eshitaje, amata, arika aponityaro iroña irora kantsi amarisaro. Irotaki kametsani, irota ayotsiri ayaro ka, ayotsiri ajate hospitalki. Ayotsiri, irota kanarori, kantsiri amedicinate ayarori iroñaka, vavi dura karashipai. Iro iroñaka ajatsi iroñaka kantsiri ajatsi para hemorragiate mi, ashi iroñaka kantsiri tontoripitsi, ajatsi kametsarini. Irora ve, irora ve che. Atoshitatakiri ka, apokaitakiri. Apokaitakiri, apoñashitake irora ve, apoñashitake irora ve, este, aki mapi jaton, apoña apichoakiri mapiki, shiro shiro shiro, kimitapa al kantapaka finitapa kamechani. Irota apoñashita irora ve, aririka, como hervitaki nija. Hervi nija irora ve, kanaka, avakotaki nija, ari omoyake, ari atake irora ve. Avinkiri. Poña avinkakiririka, irota airaki. Irotaki airi ajatsi iroñaka, irotaki ajatsi avisakoterari amantsiate. Ari ai, ari tasonkai, ajatsi kantsiri, paita, shitsipai, ashi tampiaviri. Ajatsi kametsari, ikantsi ivitsa, te, ikantsi tontori. Kametsari ashi akipoviari. Kametsari, nokantsiri akipoviari, tontoripitsi. Kametsari, irota ayotate, iro kantsiri ayaro jataite, jamishi, irotaki inijakairi ashitajairi. Pama irora. Kametsani tampiaviri. Ajavaiterika irora konchiña ka. Ananinkavaite, konchiña ajavaite, minkoritsi. Ari, ari kametsani tontoripitsi. Noyotakanari ashi ina. Ari okantari. Ari kametsa. Mishipai maro pashini ajatsi. Iroñaka ajatsita irora ve. Paita pashini ajatsita. Ñacha akantsirani, kantaitsiro sangría, matsi ashini akantaitsiro, kantaitsiro. Iro sangría, matsi ikantaitsiro. Sangría ikantsiro virakocha. Pero matsi ikantsiro añaniki, no. Matsi ikantaitsiro irariki. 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 Kantsiro irariki ajatsi kametsa, ajatsita. Kametsa, ari achekia, ajatsita, pero irariki kametsa ajatsita, atotaka, chekirorika, akiro irora ve, avaki, ja, ajatsi ari avaki, achekia, ja, ari avirori, ja, avichaki, aritaki, o ve, ari ocheka, ja, kametsanini, irota irorapai. Irota ayotsi ai, no, akara ayotakajaite ashitajairi, pashini te ayotiro ke. Esto akaratapake ñatsi oka.